Яда муулар гэжэ бодожо байха юм, хоёр яряжа һуужа. Эндэ чи зайлгада юм үгы болоо юм гэжэ. Нэгэниинь нютагтаа ерээ. Мүнөө жэл 108-тай болоһон Бимба эгэшэ наһаараа Хитад гүрэндэ ажаһууһанаа, нютагаа бусаһандаа сэдьхэл дүүрэн байһаниинь ойлгостой. Аяар холын 1914 ондо мүнөөнэй Үбэр Байгалай хизаарай Боржын аймагай дэбисхэр дээрэ оршодог Адуун Шулуунай үбэртэ түрэһэн аад, арбаадтайхан байхадаа, аба эжытэеэ хамта нютагаа орхижо ошохо баатай болоһоноо элихэн һанана. Энэ түрын хорондо юун ябаан лэ болоо, юумэнһээ тэрьелээ һэн даа. Ямаршье юумэнһээ тэрьелээб, бү мэдэе. Гэр бараан, мал адуун юумэеэ даа, хуу хаяад лэ. Дүнгэжэ лэ бэе бэеэ, хүүгэдээ бариһан лэ даа. Гүйлдэлһэн. Тэрэ үедэ даа. Хилэ, Хитад руу ороо һэмди даа. Тэрэ нютагаа һанадаг байгаат? Һанаа, саяанда ши юу юм ээ. Хүүгэдээ һанаха болохо бэшэ юм даа, гэлбэд. Бимба хүгшэн энэ үндэр наһандаа сээжэ һонор, бэе хүнгэн зандаа. 108 наһатай хүн гэжэ бодоходо, сэбэр агаараар амилхамни, наранда игаахамни гээд өөрөө газаа гараад ородогынь бү гайхая. Хэдыхэн жэлэй саана зорижо, түрэлхидтэеэ хамта тоонто нютаг Адуун Шулуундаа ошожо мүргөөд, бүри саагуур Монголоор ябаад ерээ һэн. Эрхиеэ мухарюулжа, маани уншахынгаа забһарта хаарта хаяжа үдэрөө үнгэргэдэг Бимба хүгшэн анханайнгаа уряалгы һайхан абари зан мүнөөшье алдаагүй. Үнтэ хаана байдаг юм, тэ? Улаан-Үдэдэ байдаг юм байна, тэ. Ямар гарагтай хүл. За.